Aiddo dál. Mun lean liikon dáidda Call of Duty single player. Eller? Glad you could join us, Hans. You remember Mason. We cleared a room on the... Hans, álge. Gos dat lea? Marrasis dál čohkken. Is well protected. Can keep my men out of the area for 15 minutes. Duollen. Marrasis dál čohkken. Hope you brought an army. We brought enough. Pleasure. Oi, nie gal bat marras olggobealde olbmot, vurddiime šaføra. Ja manná haskit, mii dorru riidere dá. Makkár sága, die lea Adler, makkár sume, mun hálan veahá iskat manná dáppe váldit boroguolit hui juoga. Ja orru gal dat, orru miidem. Mun sáhtán boroguolit. Nie, mii váldit. Ja gal bat lea hávllar. Die mii váldit, ja orru somá. Geahča duollen. Dipshit, ii go lean nohká vel dál viežžan. That piece of trash is a lot of things, but safe ain't one of 'em. Follow ja hákka siida du. We really need to take this son of a bitch alive, Adler. Qasim has info we need. Dás ii mana báhčit. Everyone else can take a powder. Ja manne ii suova mu vel báhčit? Apartment's just up. Dál lei somá, leat ahte Call of Dutyn dat kampánjjat. Dat maŋimuš goit. Maŋimuš Modern Warfare lei hui buorre. Ollu buoret go dat multiplayer. We need to hit Qasim hard and fast. Let's go. Sii mii galgat suoládit, mii galgat dál rievidit juogalágan hommá. Ii gal dat suova mu báhčit bissu. Nie de. Let's help him ring in the new year. Light him up, Mason. Go, go, go! There's Qasim! Juste. Mun lean bidjan, muhto mun lean bidjan realism, oi, dás ii mana lean. Mun lean bidjan realism. Muhto veahá várrogas leahkit, dá ii leat, mun in sáhte nu Rambo speallat. Ja mun sáhkkán ge pistol. Sáhttit lea leahken dá dahká. Nie. Ai, in leat muitán ollu. Ja, ja. There's Qasim! Move it! We can't let Qasim get away! Die lei váttis. Mun somá. Ale, ii somá dá. Nohká mus bissu, mun nohká bissu váldit. Die. Oja. Ándagassii. Ándagassii, Qasim. Go, go! Joo, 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 mun dieđán. Mun dieđán, nie. Hurry up! Na gea. In ge dieđe. Ii ge mana. Ja nie, de. Go! Come on! Gos dat bissu, gos? Die, die, die mus hávllar. Dál mun álggán albma speallat, speallat go hávllar. Nie. Die in gal ollen gal báhčit go meisten. Nie. Bolting! Keep on him! Joo. Joo, mun spealan vel ollu Rainbow Six Siege Xboxas. Spealan vel ollu. Lea gal sport mis lea. Joo. Nowhere left to run, Qasim. Mun spealan vel ollu. Vel go mii báhtit mii dahká. You're up, Mason. Maid dál, jahá. Jahá, hui. Makkár sága? Lea go buorre guohtun doppe gos dis dál dat siida? Ja ii leat. Jahá, na rabat go áiddi? Rabat go áiddi, jus mun divttán du eallit? I, I just handle the money. I have no idea where Arash is. I don't think you understand the situation. Ja ii meinne rahpat áiddi. Na manne go ii raba áiddi, hä? Rules? You have rules. You took hostages. Jus dat minguin mastá dál, de manná vel heivet. Wait, wait. He's in Turkey. He's meeting someone in Trabzon airfield tomorrow night. Mii dat muitit, mis sa muitit, mii dat muitit. Ja dat ii meinne minguin mastat, na de gal asttat mannat. One down, one to go. Gal mii dat oaidnalit, oainnán du siidda, go mii fas doppe marrasis, mii sáhttit diskuteret viidásit. Trabzon, Turkey. Giikkár dalle, oidno go čora, oidno go mihkke? Sign of Arash. Oi, nie gal bat leat dat nokea guokte kova mužžat. Nope. Incoming truck. Left side. Die boahtá. Boahtá dat boazobiila. Finnmark Reina lástabiila. Ja, lale. Ja. can't make out his face yet. Die lea leahkime. Duollen. Gal mii die marrasis. Marrasis dál die gieđahallat. Gieđahallat maŋŋel. That's our man. Duollen. Na. Jahá. We have to stop that plane. Mii sihtet dahkat. Ai, viehkat dies. Veahá báhčit dohko, matbis luorai dohko. Nie. Sáhttá maŋŋel. Maŋŋel mii speallat veahá multiplayer, álggos dál veahá geahččalit. Olbmá. Nie. We're not done yet. Mason, deploy the RC. Jahá. Geahča dál dronáriin vuos. Joo, joo, joo. Got the landing gear. Dronáriin dat lea álkit čohkket. Nie. Dien logi rádjái. Nie. Lea veahá unnán jierbmi. Ja mun nu čálas. Nie, ja de manná go galgá boazodoalu hommáiguin bargat. We got Arash. Should have freed the hostages when you had the chance. Jahá, oidnet dál. Gal lea Heaika, mii sus galgá váldit. Na láve gárddis, dat lea dat sámi simulator. Boazosámi simulator. Dakkár dat lávešii. Bullshit. Perseus is dead. Go gárddis dalle. Gal mun lean maid rátkagárddi nuotan. Time and you didn't even know. Perseus will watch the West. Na ja. Muhto dat lei nie roavvá gal láve, mu sullii. Vel lea, vel lea. Let's search the tarmac for survivors and get to Langley. Vel lea, vel lea sullii seammalágan hommá. Who the fuck is Perseus?